Ala tëëkɛ ciek mi raan Kuɔth, ala ciek raan Kuɔth mɔ, ciek pastor, ɛ ciek apostle, ɛ ciek raan mi lead ministry. But then ciek mɔ lɛt ala, you know, dee kɔn lar advisor kä gua̱a̱r kiɛ kä mɛn. Ala lɛ mɛn ɛ bɔkɔ jɛ gua̱a̱r mɔ jɛ dee kɛ nyal, nyam mɔ nyam mi la gaar, la gaar käm raar. Kone mɛ ɛ situation tha̱a̱ŋ guɔth mi dee kɔn ŋa̱c rɛy luak kɔn rɛy ti nyɛr la rut rɛy luak kɔn. Mi tëëkɛ nyam mi ciɛ lo̱k ɛn ɣöö ca ruet kä ca lo̱k bɛ gör bɛ gat bɛ käm raar dee tuɔɔk rɛy luak kɔn. Dee rɛ tuɔɔk rɛy luak kɔn. So nyam mɔ cɛ gaat ŋuan cɛ käm raar, cɛ gaat ŋuan cɛ käm raar. Mɛ gaat ŋuan käm raar cɛ wä kä ciɛ pastor, cɛ ciɛ pastor jiö ala yiëë Kuɔth gɔɔnyä rɛydä. Ɛn gör ɣöö dee rɔɔdä luny rɛy yiëë nɛ mɛ ta̱a̱ kɛn. Go̱o̱ri jɛ di ɛ com. Nyam mi dual ɛlɔ̱ŋ cɛ go̱o̱ri dee lat raan kɛ tɛ̈nä tɔ̱tɔ̱ kɛ tɛ̈nä tha̱a̱ŋ wä ni ti dee ma luäŋ ɛ lat raan diek ɛ lat ram ɛ ŋɛ̈th yɔ. Ala mëë cɛ ciek ɛmɔ mëë cɛ ŋäth ti ciek ɛmɔ com ji̱n, ji̱n nyaat ɛmɔ gɔaa rɛy kuäärä Kuɔth. Tɛ̈nä ti ti cäŋ bi lat raan diɛn ɛn nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Ala min cɛ tɛ̈ lat ɛn cɛ gaat ti käm raar. Ɛn pastor ciek ɛmɔ ci wäŋ ci ku tuŋ nɔ gɛɛr kä rɔɔdiɛn ci guäärä ci ku tuŋ kap. Ci guɛrɛ cɛ ku thuŋ kap ala ci wäŋ ci kɛ rɔ ku thuŋ riɛk. Kɛ yiëë gui̱rä. Ala jɛn tha̱a̱ŋ kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn lar i̱ self-righteous. Ɛn ciek mɛ jek rɔ la gua̱n cuŋni. Kiɛ cɛ ku a dikni jɛ kɛ whatever thing ci a dik ɔ min cɛ rɔ tɔm cɛ kɛ liŋ ɛn diaal. Ci kɛn ɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛn ɛ nyal ɛn ɣöö cukɛ ciɛɛr kɛ ɛn raan göörä jɛ biɛ luäk ɛ pal. But cu jiɛɛn mi cɛ jiɛɛn ɔ. Cuɛ kɛ lat, cuɛ kɛ lat, cuɛ kɛ ciɛɛr kɛ tha̱a̱ŋ lath rɛy luaak. Then cua nyam mɔ cua ŋa̱c jɛ ni te rɛy tɛɛk ɔ bec bec. Nɔmɔ tɛmɛ dee guɛrɛ dap. Ŋu tɛmɛ guic ɛ käs. Guɛrɛ derɛ käs derɛ dap ko ciɛ ma ruac ciɛ lat in raan in wi̱ci tɛɛt in nɔmɔ ciɛ bi lat. Ko tɛɛ mi bum bum ɛlɔŋ mi diri luäŋ ni jɛ kɛ pal ko bek i̱ ji̱ ko ji̱ raan Kuoth. Mi ci ji̱ raan Kuoth cɛ dee ben ŋi̱ ji̱ mɛ röm yiɛ Kuoth. Then bɛ tuɔɔk bi raan bi betray mi ci raan cɛ tuɔɔk dee kɛɛliw cɛ lat di. Ko go̱o̱ri jɛ bɛ relief ala go̱o̱ri jɛ bɛ luar, go̱o̱ri jɛ bɛ luar i̱ yiɛkä. Ko tha̱a̱ŋ gɔmi ci Bible lat di dueerkun. Buk James, jɛn ɛ lat ɛ dueerkun kam ni kun ko dɔ̱ŋ dee pa̱nykun dee kɛ pual. Ji̱n bi ro̱o̱du ŋi̱eec ko bi dueerku bikɛ lat dee muɔɔr ɛn nɔmɔ. La naath ɛ luäk ɛ rɛy kuäärä Kuɔth lɔ Kuoth a ŋäc ji̱n ɛ ji̱n honest. Lɔ Kuoth a ŋäc ji̱n ɛ ji̱n honest ɛ nyɔk bɔ la luäk ɛ ji̱ go̱o̱r ci mi mat loc rɛy kɛ mi jiääk la lätdi. Mi ci rat ɛ diɛn mi ci la dueerku la luäk ɛ ji̱ go̱o̱r ci mi mat loc rɛy kɛ mi jiääk. But mi lätdi kɛ kɛ tɛ̈ɛ̈ la thia̱k kɛ cäŋ bi repent kɛ tɛ̈ɛ̈ bɔ la thia̱k kɛ lɔ̱ŋ diɛ ma loc. Kɛ kui̱c mɔ la duɔ̱ɔ̱p rial kä kä mi göör kɛ jɛ bi na luar i̱ tɛ̈ɛ̈ kɛ ciɛŋ mi jiääk mɔ. Guɛr kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p rɛw dɛ ɛn mɔ. Kä duɔ̱ɔ̱p mɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk lɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk la raan mi cɛ i̱ la tɛ̈ɛ̈dɛ. Cu pɛth kɛ biɛ lat kɛ thuɔ̱k lɔ kɔn pɛth kɛ dee kɔn duɔ̱ɔ̱p ma lat. Kɔn a pɛth kɛ dee kɔn duɔ̱p a lat. Cu secret mi lät raan ji̱ yɛn da̱ŋ rɛw. Cu lät brother diɛn cäŋ ciekdu. Cu lät cäŋ ciekdu cu lät binikɛ biɛtdu. Cu caŋ nyuɔ̱mɛ jɛ ciekdu tëë mi ca lat di. Kɔ mi wi̱i̱ wä nyuɔ̱th ciekdu ki wi̱i̱ wä nyuɔ̱th cɔwdu ciɛ tëëkɛ mi ca lat di. Mi kɛn ji̱ jiɛ wälä ni cɔwdu cu lät luäk ni jɛ kɛ pal. Luäk ni jɛ kɛ pal, luäk ni jɛ kɛ pal, luäk ni jɛ kɛ pal. Mɛn mi ciɛ duun cɛ wä la raar jɛ. Guɛr la tuɔpɛ kɛ ji̱ ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Diɔ̱ɔ̱diɛn kɛ ciaŋ gui̱rä mi cɔal a lat jɔ̱ɔ̱r. Ala lat jɔ̱ɔ̱r mɛ ɛ ɣöö ji̱n ku duɔ̱ɔ̱r create ni köötä kɛ go̱o̱ri jɛ bi image, go̱o̱ri jɛ bi thurä ran bi yar. Go̱o̱ri jɛ bi thurä ran bi yar tëëkɛ duŋ wanɛ nɛn kɔn rɛy tɛɛkä. Tëëkɛ duŋ wanɛ nɛn kɔn rɛy tɛɛkä. Ka ŋuɔ̱n dɔ̱ŋ ɛn raan derɛ ɣɔn kua wut wala ciɛk. Derɛ ɣɔn ɣöö bi bia wä kɛ duɔ̱ɔ̱p jiɛk dee yɛn cuɔp kɛ jɛ mɔ but mi cie wä lɔk. Dee jɔɔc dee ji̱ ben accuse kä social media cia wee jiɛk. Ɛŋa mi cie dee ŋa̱th dee ŋa̱th a half. Ɛn i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Half of the population wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n derɛ ŋa̱th. Ku testimony mi la ciek ala mi la ŋa̱th kɛ lɔŋ mi la duut. Dee bɛ lat cia wee jiɛk dee lat cia kä kɛn in wee jiɛk. So ti ti kɛn diaal la ka create kɛ go̱o̱r kɛ ba kɛk ran ba yar kɛ jiɛk accuse dee di jiɛk ni köödä ni köödä. Dee duɔ̱ɔ̱r dee cak ni köödä. Kɛ go̱o̱r ba ilat jɔɔr. So dupi ti bɛ ro̱o̱du gaŋ kɛ kɛ cua pek dɛ ma lat di. Mi tëëkɛ mi ci ji̱ concern rɛy tɛɛkä, cu go̱o̱r bi thiec. Pɛlɛ kɛ pɛlɛ. In fact, mi tëëkɛ ruac mi ci concern, cu ri̱t thi̱n, bini kɛ biɛt. Cu ri̱t thi̱n bini kɛ biɛt. Ti̱ti̱ ŋäc Peter kɛ la tɛr kɛn ko̱r kɛ ciaŋ yiɛkä. Ala ti̱ti̱ mi wee ji̱ wa dik kɛ kɛ, ci bi grow rɛy yiɛkä du, cäŋ ca ji̱ dap a nyɔk. Ci bi grow rɛy tɛɛkä du, cäŋ ca ji̱ dap a nyɔk. Ala ti̱ti̱ kɛ kɛn la tuɔɔk rɛy tɛɛkä ram mi gat, mi ca dap a nyɔk. But ci Peter kɛ jiö ta̱a̱ bia wä nhiam. Ɛ ɣöö rɛydun mi ci gör, mi ci Kuoth, mi ci gör cɛ lath rɛydɛ. Kɛ ɣöö mëë te yɛn kä ɣɔw, kɛn lɔ lɔc ram la wi̱i̱ ɛn mëë te yɛn kä ɣɔw gör Kuoth. No. Ŋäc yɛn jɛ kɛ ŋi̱eth dun tɔ̱ ɣɔw kɛ mi cua lɔ Kuoth. But ci yɛn dual ɛ ɣöö dee yɛn luɔth ɛn Kuoth mɔ. Kɛ kui̱ mɔ gör cia bɛ rɛy kuäärä Kuɔth, cia nyuak kɛ Kuoth, cia jɛ jek rɛy Kuan Yecu. Bi Kuoth bi yiëëdɛ bɛ la rɛydun. Ɛn yiëë mɔ bɛ buɔth bɛ dap. Ɛn buɔth mɔ bɛ lɔcdun wiɛɛr. Kɛ dee yɛn mi̱eth yiëëkä dee yɛn cam. But mi̱eth yiëëkä mɔ bia cam ba mi̱eth yiëëkä mɔ wic wic. Ala ŋi̱i̱c mi jiääk la ram mi pay ro̱d ri̱t rɛy kuäärä Kuɔth la Kuoth jɛ corrupt. Jɛn jiök Peter kɛ yɛn bia cam ni ŋi̱i̱c yiëëkä mɔ wic wic. Ji̱n mi ka̱n ŋi̱eec ɛ gɔaa, tëkdu derɛ jiääk. Mi ci bɛ rɛy kuäärä Kuɔth, ci rom mi ji̱n ŋi̱eec ɛ jiääk. Dee tëkdu derɛ jiääk. Ala ti̱ti̱, reason ku Peter ku ti̱ti̱ ku kɛ mention kɛ jɛ. Ɣöö ŋäc jɛ ji̱ ŋäthä. Ci kɛn lɔ ŋot kä dueer la cual kɛ dueer ti di̱t. La mi cɔl kɔn kɛ dueer ti di̱t kɛn dueer ti an, ci kɛn jiäk kɛn diaal jiäkä. Kä mi ci rɔɔdu jakä läätdiɛn. Ci Baibol lat nɛy diaal nhɔakä ciaŋ kacä, bikɛ ɣä mac. Nɛy diaal nhɔakä ciaŋ guirä, bikɛ ɣä mac. Ti diaal ti kɛ ti Baibol lat nɔ bi tuɔk. Ba dueeri di̱t, ala mi bi̱i̱ rɛy kuäärä Kuɔth, lɛ dual la tuɔɔkä, lɛ dual la ji̱n, lɛ ji̱n dual kɛ Kuoth. La bi tin dee ji̱ yar kɛ Kuoth bikɛ ŋa̱c, kä bi tin dee ji̱ naŋ nhiam rɛy kuäärä Kuɔth bikɛ ŋa̱c. Tin dee ji̱ yar kɛ Kuoth mi ki̱n kɛ ŋa̱c. Thilɛ Kuoth bɛ bi ca ŋa̱c ni ti̱ti̱ bikɛ naŋ ti tëkdu ti kual cɔl ɛ destiny ti ŋuni ti̱ti̱ kɛ dee. Ala bi cak te ni ji̱n kä root. Ala bi te rɛy ciöknikiɛn. Kä ciökkiɛn ka thi̱n naŋ nath bia kɛ, bi tuɔɔk go̱o̱ri naŋ nath. Bi tuɔɔk ti kɛ nyak rɛy tɛɛkädu. Bi tuɔɔk ti jiäk ti ŋuan thi̱n bi tuɔɔk rɛy tɛɛkädu. But ti ŋäc Peter ɛ kɛ ti la tɔ lɔc. La lɛ kɛn ko̱r tɛɛr. Ti ti mi cikɛ raan tiam. Ci kɛn rɔɔdiɛn jakä kuääru. Ti jiäk ti ŋuan bikɛ tuɔɔk rɛy tɛɛkädu. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn bi lat ɛ ɣöö bikɛ näk ɛ kɛn kɛn dap. Kɛ ɣöö nyiri mɛ bɛ dap ɔ. Ala mɛɛt mɛ bɛ dap ɔ. Mɛɛt dɔ̱diɛn mɛ bɛ dap ɔ. Tiɛɛl mɛ bɛ dap ɔ. Guäär mɛ bɛ dap ɔ. Ti jiäk ɛlɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ bikɛ näk kɛ kɛn kɛn dap. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ thiëëk kɛ Kuoth, bɛ rɔɔdɛ woc kä math kɔaŋ, bɛ rɔɔdɛ woc kä ciaŋ lɛɛrä, bɛ rɔɔdɛ woc kä näk nath, bɛ rɔɔdɛ woc kä issue ni ti dee rat diɛn ja̱ bɛ tëkdɛ bɛ bath physical. Ti ti kɛ ti la woc raar rɔɔdɛ. Mi ji̱ ram mi tekɛ politic. Ɛn ɣöö bi ji̱n ɛ pi̱c ci Kuoth ɛ lo̱k di̱t tekɛ politic. But ɛn politic du mɛ politic mi näk in a thi̱n bi Kuoth ɛ i̱ thiec. Mɛ politic mɛ ɛm du ɣöö bi na näk. Bi Kuoth ɛ ji̱ thiec. Ɛm kä politic ɛ ɣöö dee mɛn go̱o̱r lɔc Kuɔth ɛ dee la̱t kä community. Ɛ jɛn lɔc Kuɔth ɛn ɛmɔ. Kä Ephesus ciök 4, bɛ dhɔl ŋuan. Tëëkɛ mi Baibol ɛ lat mi go̱o̱rä bɛ kɔn kuɛn nyɔk. Ɛ mi la tuɔɔk kä ram mi pith ɛ yiëëkä. Ala ji̱n mi ci cop kä maturity kiɛ tin di̱t ɛ go̱r ala Baibol ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ɛ pek kä mi jiɛk. Ala kɛn ɛ pek kä mi jiɛk. Ŋi̱i̱c ji̱ go̱r di̱t ɛ pal ɔ di̱t kɛ kui̱ kä mi gɔaa. Ala pal ɛ pɔl ti ŋuan mi guic kɛ. Pal ɛ pɔl ti ŋuan mi guic kɛ ci pɔl ca pal ɛ jiök ɛ Kuoth ɛ lɛl ŋö. Ɛ woc tiɛɛl rɛydä la pal ɛ jiök ɛ Kuoth ɛ moc ɛ nhök. Ciaŋ pal ni mɛ, ciaŋ pal mi di̱t lään bɔ. Ji̱n ci taamdu ci yɛ bi näk pal against negative. Näk taamdu pal i̱ go̱ dee ŋu tɛt dee positive dee tuɔɔk rɛy tɛɛkädu. Bi pal go̱ dee gɔɔy tuɔɔk rɛy tɛɛkädu. Ci bi taam bi naŋ pal i̱ woc jiäk rɛydɛ, woc jiäk rɛydɛ. Thaŋ wä dee Kuoth jiäk woc rɛydu go̱ di duɔth ala imiti. Kä dee mi jiäk mi dee luny jɔk. Kä Ephesus ciök, Ephesus ciök 4, bɛth 11. Ci Baibol cɛ riet ti gɔw ti ŋuan cɛ kɛ lat. Riet ti gɔw tɔtɔ. Ciök 4 bɛth 11. Jɛn kä muc tin cɛ ŋun ɛn Kuoth, ala muc tin cɛ ka̱m naath. Jɛn kä muc tin cɛ ŋun ɛ ɣöö bi tha̱a̱ŋ nath ɛ jaak, bi tha̱a̱ŋkiɛn ɛ göök, bi tha̱a̱ŋkiɛn ɛ da̱k ruac Kuɔth, bi tha̱a̱ŋkiɛn ɛ bööth palä kɛnɛ ŋi̱eec. Cɛ nɔmɔ lat, kɛ ɣöö bɛ nɛɛk Kuɔth diaal rialikä, kɛ ɣöö bikɛ la lat. Kɛ ɣöö ba puɔ̱ny Kritho jakä bum, kɛ bikɛ wä wä. Amäni mi ci kɔn diaal ben kä ŋa̱th kɛl. Ɛn ŋuni bi wä wä kɛn muc Kuɔth, muc Kuɔth bikɛ wä wä. Ala Kuoth cɛ muc yiëëkä cɛ kɛ bi ŋok. Bi muc yiëëkä bikɛ wä lat rɛy tɛɛkä ɣɔamɛ, mi kɛn kɔn ni cop kä ŋäc ŋuan min te Yecu thi̱n. Bikɛ wä wä, amäni mi yi kɔn diaal ben kä ŋa̱th kɛl kɛnɛ ɣöö banɛ gat Kuɔth banɛ jɛ ŋa̱c. Kä bi kɔn cop ŋäcä ce̱tkɛ Kritho. Kä canɛ bi lɛ ce̱tkɛ gaat ti la riet kɛ cärkiɛn kɛ ŋi̱i̱cni diaal ti gööl kɛ pɛl nɛni ti ji̱ mɛɛtdä ti ji̱ camni. Kä duundɛ ɣöö banɛ thuɔ̱k bi lat rɛy nhöökä banɛ pi̱i̱th kɛ dup diaal rɛy Kritho mi la bööth. Kä jɛn ɛn puɔ̱ny kɛɛliw ca jɛ mat kä ca jɛ yiɛn kä raal kɛl min ci cuŋ pua̱a̱ny diaal lat ɛ gɔaa. Dee puɔ̱ny kɛɛliw pi̱i̱th ɛ bɛ buɔ̱m rɛy nhöökä. Ala mi lat Baibol ɛ guɔ̱mɛ, ɛ ɣöö tin den ɛ go̱r den ɛ lat ala wädan rɛy di̱tdä, wädan rɛy cieŋä tɛɛkä Kuɔth. Ŋu mi dee kɔn go̱r bi kɔn a lat ala mi yi kɔn kuɛn kɛ bi thɛth ci Baibol ruac kɛ kui̱ mucni. Ala muc, muc ti nhiam kɛ jaak. Ala luak mi thil jaak kä thilɛ göök kä thilɛ ŋi̱eec kä thilɛ pastor ti jiɛc Kuoth kɛ. Ci kɛ pastor ti go̱r bööth kɛ pastor yɛ thin ti tuɔp kɛ bi ka bööth. Kɛ ŋi̱eec kɛ ala nɛy diaal ti mi kɛ nɛy ti jiɛc Kuoth kɛ la thuɔ̱k ti ŋäc Kuoth. Tëëkɛ ti bi na tuɔɔp kɛ bi na cop thi̱n kä bi na dhil cop thi̱n ala thuɔ̱k min nhiam ɛ mat yiëëkä. Ji̱n mi ji̱n Christian cäŋ ji̱n gök mi tɛɛdɛ, cäŋ ji̱n ŋi̱i̱c mi tɛɛdɛ, cäŋ ji̱n dääk ruac Kuɔth mi tɛɛdɛ, cäŋ ji̱n ram mi tɛɛdɛ rɛy kuäärä Kuɔth. Kä ji̱n unity thilɛ jɛ rɛydu. Ala unity lɔcdu, thilɛ unity la lɔcdu te ni da̱k thi̱n. Ca jɛ anɔ ci tekɛ yiɛɛr Kuɔth bi go̱o̱rä bi luaar bi yath piny, ji̱n ci tekɛ yiɛɛr Kuɔth. Whatever thing bi go̱o̱rä bi lat kɛ yiɛɛr Kuɔth. Ala yiɛɛr mi ci kɔn naŋ kä banɛ tekɛ mat rɛy yiɛɛkä. Ala ŋäcä mɛmɛ canɛ cop thi̱n rɛy kuäärä Kuɔth. La kɔn a ŋäcä tin luɔt kärɔ kɛ ciaŋ Kuɔth kɛn tin dee raan jak ɣöö bɛ wä nhiam rɛy tɛɛkä dee kɛ ŋun. Ci lɛ la ŋut kɛ level ti la wa. Ji̱ Sabath ti bikɛ waŋ, ji̱ Sunday ti bikɛ waŋ, nɛy ti bikɛ waŋ. Level mɔ level gaat, level gaat, level gaat. Ko ti la jaŋ na ko ben a rɔ din criticize kɛn ti tɔ ti nyir thi̱n, ti tiɛɛl thi̱n, ti guɛr thi̱n, lat jɔɔr thi̱n. Kɛ kɛn jiɛk diaal kɛn la ram ŋut la gat thi̱n rɛy kuäärä Kuɔth. Ala gaat rɛy kuäärä Kuɔth kɛn gaat, gaat rɛy kuäärä Kuɔth kɛn dit. Ca kɛ luk kɛ pek run inap. Cakɛ luk kɛ pek runi tin inaŋ rɛy luak Kuɔth. Cakɛ luk kɛ pek runi ku rɛy tɛɛkä. Ji̱n kin rɔm thiec i̱ di̱t jɛ rɛy run ŋuan wu cual kɛ di̱t kä ro̱l nhial thilɛ run kual ŋa̱c i̱ di̱t kɛ di̱t. Kä luɔk kɛ pek runi kiɛn ba kulɛ cɔl i̱ di̱t. Kɛ thaani kɛ kiɛn kɛ pɛth kiɛn runi kiɛn kä ro̱l nhial thilɛ run. Ɛŋu jakä ku bakɛ cɔl i̱ di̱t? Dee mi muc ji̱ kɛ ŋäc mi göl, muc ji̱ kɛ car mi ji̱ dit ɛn ɣöö dit. Ca kuɛn kɛ run rɛy kuäär Kuɔth, kuɛn ji̱ kɛ min tɛtdi. Min ŋäc ji̱ ala mëë ci Jɔ̱ɔ̱n, mëë ci wiɛk kä nyuuth Jɔ̱ɔ̱n. Ca ci diet kɛl ji̱ Jɔ̱ɔ̱n cu wiɛk. Ɛn ɛmɛ kä ruac jɛn jak diet kɛ ba diet ca ji̱ Jɔ̱ɔ̱n cu wiɛk. Ja̱a̱k nhial diaal cikɛ biɛt, thil ram mi ŋäc min tuɔɔk. Ni diaal ci na biɛt wi̱i̱n na guic kɛn Jɔ̱ɔ̱n mi wi̱i̱n thil ram mi dee luɔc. Ram mi dee Jɔ̱ɔ̱n luɔ̱ŋ a luɔc a ram mi ŋäc tɛ̈ɛ̈. Diɛn ni mɛn jakä kä di̱t ɛ bakɛ cɔl i̱ di̱t jɛn wi̱r ŋuan kɛ tɛ̈ɛ̈ni ti nɛn kɛn kɛ Kuoth kɛ käm Kuoth. Ji̱n cual ji̱ di̱t di rɛy yiëëkä kɛ tɛ̈ɛ̈ in ci ŋa̱c. Tin ŋäc ji̱ rɛy kuäärä Kuoth kɛ kɛn jak ji̱ kä kui̱ ɔ, kɛ kɛn jak ji̱ kä di̱t ɔ. Ci ŋäc ŋuan mi ci Baibol kuɛn kɛ wäl ci thuk gɔaa dee kɔn Baibol thuk. But mi kän Baibol kän rɔ nyuth kiɛ kän Kuoth kän ji̱ ŋiɛc kɛ Baibol ni nɛmɛ lor ni nɛmɛ ŋuudi kɛ kuɛɛr rɛy tɛ̈ɛ̈kä yiëëkä. So mëë ca Jɔ̱ɔ̱n jiök cu wiɛ, ca jiök luny thok duël Juda mi la ka̱a̱r Dee-bid cɛ tiɛm. Kɛ cɛ tiɛm tëëkɛ luaŋ kɛ dee rɛy di̱i̱l dee rɛy kɛ lɛp. Ala min jak ji̱ go̱o̱k bi di̱t rɛy kuäärä Kuɔth cikɛ run kɔ. Te run jɛn 3 rɛy luaak Kuɔth, te run jɛn 4 rɛy luaak Kuɔth. Min jak ji̱ kɛ diɛɛt rɛy kuäärä Kuɔth ɛ wä ma̱a̱r ɔ yɛn Kuɔth tëëdɛ. Ɛŋu mi ŋäc ji̱ rɛy tɛ̈ɛ̈kä? Ɛŋu mi ŋäc ji̱ kä Kuɔth? Ɛŋu mi di̱t lat kɛ kui̱ Kuɔth? Ɛ nɛn ŋu kɛ rɔm mɔ kɛ lɔcdu? Ji̱n ci Kuoth Nhial ciɛ nɛn. Lɔcdu cɛ Kuoth nɛn. Kɛ dee tuɔɔk di Kuoth ji̱ nɛn kɛ wäku. Di lɛk lääkä. But ti diaal a tɔ ci kɛn ni jaak bi Kuoth ŋa̱c. Ala min jak Kuoth go̱o̱p ɛ ben kä ji̱. A jɛ la luäk ɛmɔ Kuoth mi bëë kä ji̱ kɛ wäär la luäk kɛn ji̱. Di yɛ kulɛ ŋa̱c dee. Ci daa ŋa̱c cɛ ben kä Leban, ala wun mi ala Leban. Kɛ tuk cä kɛ gɔaa. Ala nɛɛr Jekɔb. Jɛn wëë kɛ gör wä dee Jekɔb dee wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Then cu Kuoth Nhial cɛ pɛl kä jɛ kɛ wäär kɛ lɛk. Ca jiö Jekɔb mɔ mi wi̱i̱ wä guëër bi näk. Ɛ cäŋ ni mëë cu Kuoth pɛl kä jɛ, cäŋ ni mëë cu Kuoth cɛ pɛl kä Leban. Cu Leban cuɛ ŋot cuɛ ben kä Jekɔb kä cuɛ jɔɔk, cuɛ kɛ bi ruɔl, cuɛ kɛ naŋ wëë kɛ pal. So dee Kuoth dee rɔ nyuɔth kɛ lɛk kä di ŋot di ri jɔɔk ruɔl di ri kɛ pal. Min jak ji̱ kɛ bi di̱t, min jak ji̱ kɛ bi dil rɛy kuäärä Kuɔth, Jekɔb ku jɛl kɛ lɛn Kuoth. Kɛ nɛɛrɛ mi di̱i̱t mi Kuoth rɔ nyuɔthɛ, nɛɛrɛ nɔmɔ kui̱c ɛ Kuoth. But jɛ kɔm ŋäc ɛ Kuoth. Di̱t rɛy kuäärä Kuɔth ɛn ɛ kuɛɛdu cakɛ dee bɛ run. Tin ci naŋ rɛy kuäärä Kuɔth. Da̱a̱k kɛ kɛ ŋu mi ci ŋa̱c ɛ tɛ̈ɛ̈k ŋu kɛ mi rɔm mi kɛ kui̱ döörä mɛ. Ɛ ŋu mi ci liŋ kɛ juɔk mɛ kä Kuɔth? Ɛ ŋu mi ci liŋ kɛ kui̱ tɛ̈ɛ̈kädu? Season in bi tɛk rɛy tɛ̈ɛ̈kädu. Ɛ ŋu mi la ji̱ di̱t rɛy rööl nhial? So news ni tɔ̱tɔ̱ la liɛŋdu kɛ kɛ wɛr in cäŋdä ni ciaŋ. Bi ja̱a̱ŋ nhial bikɛ ben kä ji̱, bi ja̱a̱ŋ nhial ba ji̱ la̱t ti bi tuɔɔk, bi ja̱a̱ŋ nhial ji̱ la̱tdu di̱t wä nhiam di rɛy kuäärä Kuɔth. Bi Yiëë Kuɔth bɛ ruac kɛ ji̱, bi Kuoth bi jɔw rɔ bi liŋ. Ti ti kɛn ja̱k ji̱ kä ram mi di̱i̱t rɛy kuäärä Kuɔth. Ci bi run da̱ŋ naath kä di̱t ɔ rɛy kuäärä Kuɔth. So nɛ mɛ jɛn ɛ nɛn ala di̱t rɛy kuäärä Kuɔth mi di̱t di. Ala mi nhiam bi tuɔɔk rɛy tɛ̈ɛ̈kädu. Ɛ mi cual mat Yiëë kä. Ala unity lɔcdu ba tuɔɔpɛ. Unity ɛ ɣöö te tekɛ point mi dee ni disagree thin kɔn ti bi, te point mi dee ni disagree thin kɔn man gua̱a̱na. So point ni tɔ̱tɔ̱ cäŋ bi kɔn disagree thin. Bikɛ kɔn ni di ci mature rɛy kuäärä Kuɔth. Ci luaakdan cɛ bi däk piny kɛ ɣöö ci kɔn disagree kä point ni tɔ̱tɔ̱. Ba luaak gan la däk piny. Gaat lɔ kɔn a nɛn mi mithkɛ. Ala mi mithkɛ mi ca tuun ca wä buak kui̱ kɛl nɛnɛ ɛ gat kɛl bi na rɔ duec wi̱i̱ kuan. Ba kuan ba da̱a̱k ɛ jɛn ɛ nature kä gaat. But kä ni di di la kuäkä la kuan la thukä kä ci na kuäk ni thi̱n kä ci na bi däk piny kä ci na bi nyi̱i̱n. So di̱t dee kä gat kɛn ram mi di̱t di̱t kɛ luäŋ ɛ nɛn. Di̱t rɛy kuäärä Kuɔth ɛ wä lɔcdu la di̱t dee kuɛ dee mat Yiëë kä dee rɔ tuɔɔk rɛwdɛ ɛ ŋäc Kritho. Ala ji̱n mi ki̱n cop kä bi kuäär ni Yecu bi ɛ ŋa̱c. Ala mi ki̱n tekɛ mi cual i̱ spiritual knowledge kɛ kuäär ni Yecu. Ŋot di kɛ kuäär i̱ kuäär Kuɔth. Ni di ŋuan ci kɛn Yecu ci kɛn ŋa̱c kɛ cärkiɛn. Ni di ŋuan ŋäc kɛn Yecu kɛ cärkiɛn rɛy da̱a̱. But kɛn Baibol lar banɛ Yecu ŋäc kɛ cär kɔn. Baibol jɛn banɛ jɛ ŋäc kɛ lɔc kɔn. Mi ci jɛ ŋäc kɛ lɔcdu ɛn ŋäc ɛmɔ bi kulɛ kap rɛy cäriku. Ala min caari bi dhil min jek rɛy tɛɛkädu. Ni di ŋuan cikɛ wi̱i̱ kiɛn ti ci kɛn kɛ thiɛŋ kɛ Baibol bäth ni diaal. But thilɛ bäth kɛl mi tekdiɛn kɛ. Kuäär ni Yecu banɛ jɛ ŋa̱c ala banɛ cop kä ŋäc Kritho. Göök kɔn kɛnɛ ŋi̱eec kɔn kɛ pastor kɔn kɛ evangelist ni kɔn mi ci lɔcdiɛn mi ci ɣöö naŋ kɛn ni kɔn kä ŋäc Kuɔth. Banɛ Yecu ŋa̱c bi ŋa̱c i̱ muc tɔ̱ tekɛ kɛ diw. Ala muc ti ci na naŋ kä mat Yiëë kä mi nhiam rɛwdɛ. Jɛn nhiam nɔ ala muc ti ci na naŋ kä mat Yiëë kä. Ala ci jäl kɛ Yiëë mi tekɛ division. Yiëë mi ŋi̱eec kɛ ni ji̱ go̱o̱p bi na mi nyiet. Yiëë mi ŋi̱eec kɛ ni ji̱ go̱o̱p bi man of God mɔ nyiet. Yiëë mi ŋi̱eec ŋi̱i̱c na nɔ kɔ bi na rɔ liak. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö muc Yiëë kä tɔ̱tɔ̱ tekɛ kɛ diw. Muc Yiëë kä lat nhiam lät kɛn ɛ ɣöö bikɛ na naŋ kä mat Yiëë kä bi na tekɛ mat. Rɛwdɛ bikɛ na naŋ kä ŋäc Kritho. Ba Yecu ba ŋa̱c, Yecu bi experience rɛy tɛɛkädu. Nhök Yecu bi ŋa̱c, nhök Yecu bi jek rɛy lɔaacdu. Ɛ jɛn bi tuɔɔk ala ba ji̱ ŋi̱eec kɛ ta̱a̱m bi kuäär ni Yecu bi ŋa̱c. Ala ŋi̱eecdu kɛ Yecu ala ji̱n. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ rik ni ti bi tuɔɔk rɛy tɛɛkädan kɛl kɛɛli, tëëkɛ rik ti bi tuɔɔk rɛy ti bitha, tëëkɛ rik ti bi tuɔɔk rɛy man gua̱a̱nä, tëëkɛ rik ti bi tuɔɔk rɛy tɛɛkä rɛy Cɔl, tëëkɛ rik ti bi tuɔɔk rɛy tɛɛkä pastor Bol. But min bi gör rɛy tɛɛkädu ɛ Kuoth. Kuoth jɛ kɔp bi jakä Kuoth dho̱. Kuoth jɛ kɔp bi jakä Kuoth dho̱. Nɛ mɛ ci Baibol cɛ lat kɔŋ duk ti ŋuan. Kä di David ciök 23 ci David cɛ wä Kuoth ɛ yiɛndä kɛnɛ wä Kuoth ɛ yiɛndä. Kuoth is my shepherd. Ala ji̱n bi cop kä ŋäc mi bi kuäär ni Kuoth ba Kuoth jut. Cɛ bi lɛ ŋot ala Kuoth Abraham. Cɛ bi lɛ ŋot ala Kuoth Isaac. Yes, Kuoth Isaac, but cɛ bi lɛ ŋot ala Kuoth yɛn ɛn ɛmɔ, ba Kuothdu rɛy tɛɛkädu. Bi jakä Kuoth ala ŋäc ɛmɔ bi cop thi̱n. Ŋäc ɛmɔ bi cop thi̱n rɛy tɛɛkädu. Ala bi cop thi̱n. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ŋi̱i̱c in thuɔ̱k, ala ji̱n bi ŋi̱i̱c in thuɔ̱k bi ŋa̱c. Nɛy ti ŋuan ɛ te cikɛ dee run ŋuan rɛy kuäärä Kuɔth ŋot ɛ kui̱c kɛn ŋi̱i̱c in thuɔ̱k. Ŋot ɛ kui̱c kɛn ŋi̱i̱c in thuɔ̱k kɛ ŋi̱i̱c in thuɔ̱k kɛ ŋi̱i̱c ŋukä. Ŋot ɛ tuɔ̱p ɛ ŋot ɛ mi mɛt kɛ kɛ. Ŋot ɛ mi mɛt kɛ kɛ rɛy tɛɛkädu. Ŋot ɛ mi mɛt kɛ kɛ rɛy tɛɛkädu. Kä ŋi̱i̱c ni tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɔn. Ala ji̱n mi ci del rɛy kuäärä Kuɔth ala wi̱i̱ kä bi di̱t. Ji̱n la dääk ŋi̱i̱cä mi jiääk kɛn ŋi̱i̱c mi gɔaa la ŋi̱i̱cä kɛ Kuoth la moc ji̱ kɛ yiëë. Kuoth la moc ɛ nɛy diaal a tekɛ yiëë Kuɔth kɛ lua̱ŋ. Mi bi kɛn yiëë ti jiääk kɛn yiëë ti gɔw bi kɛn kɛ luäŋ ɛ dääk nɛ. Ji̱n mi ci yiëë mi jiääk kɛn yiëë mi gɔaa luäŋ ɛ dääk nɛ. Ci na cikɛ dee ŋi̱i̱c bä. Cikɛ dee luäŋ ɛ ŋi̱i̱c pastor mɛ raan gua̱n jiääk nɛ. Ba tëëkɛ mi la tuɔɔk rɛy tëëkɛ yiëë kɛ Kuɔth ala gua̱a̱th wi̱i̱ kɛ wä nhiam rɛy kuäärä Kuɔth, gua̱a̱th wi̱i̱ kɛ wä nhiam rɛy pal. Lɛ yiëëdu la tuɔɔk bä bi guic. Ala yiëëdu gua̱a̱th in cɛ guic tuɔɔk. Di yɛ ŋa̱c ram ɛ cuɛr. Di yɛ ŋa̱c ram ɛ näk nath. Di yɛ ŋa̱c ram ɛ lär. Di yɛ ŋa̱c ram ɛ dho̱o̱m. Ba di yɛ kulɛ lat kɛɛdɛ. Nɛ mɛ ɛn very normal kä ram ɛ Christian. Ci gök gör ɛ bikɛ kulɛ ŋa̱c. Min gör ɛ ɣöö bi dhil cieŋ rɛy yiëëkä ni ciaŋ. Ala mi cieŋ rɛy yiëëkä ni ciaŋ. Di yɛ ŋa̱c mɛ ram ɛ nyuur kut mɛ tiɛt. Ram mi nyuur kut mɛ tëëkɛ jɔɔk ti lät ɛ kä. Ram mi nyuur kut mɛ kɛn tëëkdɛ kam Kuɔth. Ram mi nyuur kut mɛ ci raan yiëëkä raan luaak Kuɔth. Ti diaal ti kɛ dee raan kɛ ŋäc. Ban mi ci Kuoth kɛ nyuɔth i̱ tɔ̱ ci yop bi na criticize kɛ kɛ. Kuoth göörä jɛ banɛ cop kä ŋäc thukä, göörä jɛ banɛ cop kä ŋi̱i̱c in thuɔ̱k. Ji̱n bi ŋi̱i̱c in thuɔ̱k bi ɛ ŋa̱c rɛy tɛɛkädu. Ɣɔnɛ ɛn ɣöö bi ɛ ŋa̱c gospel ɛ ŋu. Ɣɔn ɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c riet Kuɔth ɛŋu mɛ lat kɛnɛ. Bi ɛ ŋa̱c Yecu ŋa. Bi ɛ ŋa̱c ɛŋu mɛ go̱o̱r Yecu, ɛŋu mɛ lo̱k Yecu. Kodi ti mi kui̱ci gɛ ci ŋi̱i̱c thuɔ̱k ci dee ŋa̱c. Kodi bi ŋut ji̱ raan Kuɔth mi di̱i̱t. Ba tëkdu ci tëk mi gɔaa. Te ko̱r thi̱n rɛy yiëëkä mi tɛ̈rkɛ. Ko̱r tɛ̈rkɛ rɛy yiëëkä mɔ wee te naath thi̱n te tëk kɔn ko̱r. Kɔn ji̱ ŋäthä. Kɛ go̱o̱r kɛn ɛ dee tëk da̱a̱n da̱ra tëk mi thil luɔt. Kɛ go̱o̱r kɛn ɛ dee tëk da̱a̱n da̱ra tëk mi thil luɔt. Ci Puɔl ci ruac kɛ Jiɛpɛthɛth ciökɛ 6, bäth 16, cɛ kɛ jiök buɔ̱m rɛy kua̱r ni Yecu kɛn rɛy bumädɛ. Ji̱n ɛ decision kä ji̱ ɛn ɣöö bi buɔ̱m rɛy Kuɔth. Duŋni ɣöö Yecu tëëkɛ buɔ̱m, ɛn buɔ̱m ɛmɔ mi ci rɔ a lany kɛ jɛ. Thilɛ mi dee ji̱ tiam. Kɛ thilɛ mi dee ji̱ tiam ci Puɔl cɛ duɔ̱ɔ̱p in jiök naath ɛnɔ kɛ jɛ cɛ wä lat piny. Cɛ kɛ jiök kɔn ci kɔn ko̱r tɛɛr kɛ naath tekɛ ri̱ŋ ɛn riɛm. Tɛɛr kɔn ko̱r kɛ ruëëc kɛ luaŋ kɛ bum. Kua̱r riɛm mɔth wa̱a̱ mɛ kɛn yieen in te rɛy riɛm nhiam. Ala te gurup ni thi̱n ti rɔ rialikä kɛ bikɛ naath bikɛn kɛ tɛɛr ko̱r rɛy tɛɛkädiɛn. But cɛ dup ti cum ŋuan cɛ kɛ lat ti dee raan kɛ tɛɛr ko̱r. Ala dup ŋuan tɔ ala min nhiam. Ala mi cuali lɛɛk, lɛɛk thukä. Ala lɛɛk thukä nɔmɔ ɛ laak mi la yieen lɛ dodo. Ala nɔmɔ a jɛn pa̱a̱t nhiam tɛɛr kɔn ko̱r ɛ yiɛɛkä. But ta̱a̱ ɛ ŋi̱i̱c Puɔl ji̱ Ɛpɛthɛth kɛ jɛ ŋi̱i̱cɛ ni kɛ kɛ wi̱i̱ diaal tɔ̱ kɛ wi̱i̱ ti ca control Roman soldier. Ala di ni te wal mi guici kɛ la jekä kɛ ci kɛ rɔ̱ yiɛn Kuoth kɛ mi cual armour of God. Armour, armour, yeah, like that. So ci Puɔl bä la dee armour of God. Ala ɛ jɛn ko̱r ti lɔ Kuoth a tɛɛr ko̱r. Kuoth cɛ ko̱r tɛɛr ɛ bak la rot a moc kɛ ko̱r nä. Te mi la läth wi̱i̱dɛ, te mi la läth lɛtdɛ, te mi la läth kap dɛ guamɛ. Kɛ mi kulɛ use ala mut. Ɛn mi ku use ala ko̱o̱t mi la dɔw bɛ thakä jɛ bɛ dɔw mi ca jak bɛ thakä. Jɛn ɛ jɛ Puɔl lat. Ti diaal ti kɛn diaal kɛ nyɛn nhiam kɛn diaal la thilɛ mi thilɛ duŋ jɔk. Nɔmɔ nyuth mi nyuth ji̱n mi bar rɔɔdu kɛ cɛytɛn ci bi kään. Bar rɔɔdu kɛ cɛytɛn ci bi pɛl jɔɔdu kɛ jɔkdu thilɛ mi bi dɔw gua̱n jiäkni bi thak. Min bi la dee bi wuɔr bi pith. But ci Bible dup tɔ̱ ŋun ti dee tɛr ko̱r. Ala laak ala lɛt tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö lɛt kä warfare ŋäc Bible ɛ lɛt. Ɛ gua̱a̱m ca ni di ŋuan ca kɛ keep captive ɛ gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö thilɛ thuɔ̱k Kuɔth rɛy lɛtdädiɛn, thilɛ thuɔ̱k Kuɔth rɛy ŋi̱thädiɛn. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ reality la thuɔ̱k bi cop thi̱n kɛ kui̱ lɛtdädu. Kɛ ɣöö bi cop kɛ ɣöö lɛtdu ciɛ duŋdu ɛn ɛmɔ rɛy duŋ Kuɔth. Min bi la dee ɣöö Kuoth ba glorify di kɛ lɛtdu. Kui̱ci wä piny ɛ cɛ bi ni ŋot la duŋdu. Ba duŋ Kuɔth ɛ jɛn ŋäc thuɔ̱k mi nhiam kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p. Mi yiɛn gua̱n jiäkni jɛ naath. Gua̱n jiäkni ciɛ dee mɛ nɛn i̱ ɛ dho̱o̱k gua̱n jiäkni cɛ dee ba appear kɛ ji̱ physically. Go̱o̱r rɔ bɛ dhɔm nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Min gua̱n jiäkni jɛ lat ɛ wä ben i̱ jak yiëë mi jiääk. Yiëë jiääk ɛmɔ bi nyin bi rɔ wä näk kärɔa. Jɛn ta̱a̱ la gua̱n jiäkni a lät. So mi ci cop kä thuɔ̱k ala ci thuɔ̱k Kuɔth cɛ cop rɛy lɔaacdu. Lo ciɛ ŋa̱c ɛ lɛtdu nɛmɛ ɛ duŋ Kuɔth. Ci min nhiam ciɛ wɛl. Ciɛ wɛl rɛy köör ŋɔ. Ci min nhiam ciɛ wɛl rɛy köör ŋɔ. Rɛwdɛ ɛmɛ cual kɛ köör mɛ la lath kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱r mɛ la lath kɛ guamɛ nɔ. Ɛlɔn ɛmɔ ɛmɛ gaŋ lɔcdu cäŋ ca bɛɛr ca yuɔr bɛ ji̱ gaŋ. Rɛwdɛ mɛ la lath kɛ wi̱i̱ ram ala kum wecɛ daan. Ci Bible cɔl i̱ kum känä. Kum känä nɔmɔ ɣöö ka̱n Kuɔth bɛ cop lɔcdu ci bɛ tekɛ diw. Ɛn ɣöö ci kä ni di ŋuan tekɛ rɛy diw wä. Mi diw kɛnɛ kän kɛ kä diw wi̱cɛ mi ci Yecu bɛn dɔ̱ŋ i̱ dee kä diw wi̱cɛ. Diw wi̱ tekdu la diw wi̱ ka̱n. Kɛ ɣöö ka̱ndu ciɛ lath kä lät. Ka̱ndu ki̱n i̱ lath kä gat Kuɔth i̱ ci liw kɛ ɣöö ciɛ lath kä lät ku. Ɛn kum känä nɔmɔ bɛ te jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ciɛ lath kä lät ku ala min bi tuɔɔk rɛy tɛɛkädu. Kɛ ɣöö ji̱n bi cɛytɛn mi ŋa̱r kɛ cär ku. Kɛ ɣöö ka̱n Kuɔth känɛ cop lɔcdu. Mi ca wä thiec kɛ ji̱ bi kän wala ci bi kän ɛ bi la run bi kɔn lɛ wä jek mi wä Yecu bä. Ɛ Bible mi ki̱n i̱ kän wala. Ci bi kän run. Bä ki̱n i̱ kän wala rɛy tɛɛkädu. Ci bi kään run ala min bi tuɔɔk. Ɛ ɣöö kumɛ mɔ bɛ lath wi̱i̱du la bi dɔt bɛ te thi̱n. But kɛ ɣöö banɛ rɔɔdan gaŋ kɛ mɛɛt gua̱n jiäkni kɛ duɔ̱ɔ̱p bi naŋ rɔɔdɛ kɛ wi̱cɛ. Banɛ ŋu lɛl. Banɛ kum känä banɛ jɛ lath wi̱i̱dan. Banɛ kööt. Bi kɔn shield of faith ala min dan ku bɛr ku la thaŋ ki jɛ ŋa̱th. Kä ŋa̱th bɛ kɛ riɛt. La ji̱n bi liɛŋ. Kɛ lɔŋ ala ŋa̱th mi la jɛ a daap. Ala mi la daap ŋa̱th. Ciɛ pal lɔ. Ciɛ pal lɔ ala mi la daap ŋa̱th ɛ riɛt. Ci Puɔl lat ɛ ŋa̱th cɛ dee tuɔɔk mi kɛn riɛt. Mi ka̱n i̱ la riɛt. Kä riɛt iŋa mi dee jɛ lar mi ka̱n raan jak. Mi nhiam ni Kuoth a lät mi go̱o̱ri jɛ ben ji̱ naŋ i̱ bumä kuäärä Kuɔth. Ɛ ɣöö la ji̱ a moc ɛ kɛ riɛt. Ala riɛt tëëkɛ mi cuali logos. Ɛ jɛn nɔmɔ wan kä riɛt kɛn mi cuali rhema. Ala logos ɛ riɛt mi Kuoth ɛ gɔ̱r. Ɛ riɛt mi Kuoth ɛ gɔ̱r kä Luk. Ciɔk a wäl bɛth wäl bä rɔw. Ci Bayböl a lat ni ca yɛ kam luɔ̱ŋ kɔ bia thuɔ̱l kɛn jɛ dhuany kɛ bia bom gua̱n tɛ̈run kɛɛl ɛ wä tiam. Ala ŋa̱thdu bɛ tuɔɔk ala bɛ cop lɔɔcdu te ci Kuoth ɛ lar. Kɛ ci Kuoth ɛ lar thilɛ mi dee tiam. Jɛn bɛ cop lɔɔcdu nɔmɔ cualɛ ŋu cualɛ logos ɛ riɛt mi ci Kuoth ɛ gɔ̱r. Rɛwdɛ mi cualɛ rhema. Rhema ɛ ɣöö Kuoth derɛ ruac kɛ ji̱ kɛ kui̱ tɛ̈kädu. Kuoth dee ji̱ jiö thilɛ ram bi näk. Thilɛ ram dee luäŋ kɛ näk rɛy tɛ̈kä. Kɛ ji̱n ci ŋa̱th ciɛ lath kä thilɛ ram bi näk rɛwdɛ. Thilɛ duun mi bi dak. Thilɛ miɛth mi bi dak nyɔk. Ala riet tɔ̱ mi ci Kuoth kɛ yac ala min bi tuɔɔk rɛy tɛ̈kädu. Ɛ ɣöö bi riet in ci Kuoth ɛ lar ɛ cɛ gɔ̱r bi ŋa̱th. Kä ŋa̱th mɔ bek ŋu kɛ riet in ci Kuoth ɛ gɔ̱r. Rɛwdɛ ɛ rhema. Rhema nɔmɔ riet in ci Kuoth ɛ lar ɛ te kɛ kui̱ tɛ̈kädu ciɛ liŋ cɛ cop lɔɔcdu. Bi ŋa̱th a cäŋ lɛl cɛytɛn ji̱ lɛ bia̱a̱t bi li̱w. Bi näk kɛ juey bi tɛnɛ. Gua̱n jiɛn wi̱i̱ jiök kac Yecu Kuoth ɛ gɔ̱r. Cɛn bi li̱w. You see? Ti ti kɛ dup la ja̱ ŋa̱th kä ŋa̱th. But ca̱ru kɛ kɛ riet ti bɛ ŋa̱th bɛ ja̱ bɛ la̱t. Bɛ ŋa̱th bɛ naŋ kä level mi buŋ tɛt mi cɛ ji̱ bɛ lath kɛ tëk. Cɛ ji̱ bɛ lath rɛy tɛ̈kä. Ko raan wä bi cuɔ̱ŋ bum cuŋ bum kɛ riet in ci Kuoth ɛ lar. Ɛ jɛn la tuɔɔk nɔmɔ so nɛmɛ min ɣɔn kɔn kɛ lat ɛ ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k. Ala ti diaal ti banɛ kɔn cop thi̱n rɛy lo̱cni kɔn. Banɛ rɔɔdan kulɛ luäŋ kɛ banɛ pi̱i̱th rɛy kuäärä Kuɔth, banɛ ja̱l rɛy tɛ̈kä ciɛŋ i̱ cuŋnɛ. Kɛ kuäärä Kuɔth tëëkɛ diɔ̱k ti yiɛn. Ala min nhiam ɛ ŋa̱th, rɛwdɛ nhök, diɔ̱kdiɛn i̱ ciaŋ cuŋnɛ. Ala ti ti mi thilɛ ɛ jɛ lɔc Kuɔth ɛ cäŋ bi Kuoth bi kam ti diaal lɔcdɛ. Ɛ ɣöö bi ŋa̱th bi rɔ̱ŋ kɛ jɛ ala bi ɛ trust. Bi ɛ trust kä bi ɛ nhɔk. Kä bi cäŋ rɛy ciɛŋ i̱ cuŋnɛ. Kɛ ji̱n mi cäŋ rɛy ciɛŋ i̱ cuŋnɛ lia̱a̱ Yecu ɛ baŋ. Yecu cɛ li̱w kä bi ga̱n a bikɛ ben feel good rɛy dueeri. No, ci jɛn. Yecu cɛ li̱w kä bi ji̱n ben comfortable rɛy dueeri. No. Yecu li̱w kä bi ram inyɔn ben moc kɛ buɔth. Bɛ jiɛk bɛ kɛ tiam kɛ jɛ. Jɛn li̱w kɛ Yecu. Simply. Jɛn li̱w kɛ Yecu nɔmɔ. Ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn la ji̱n mi ka̱n iŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k kiɛ kui̱c iŋi̱i̱c mi thuɔ̱k rɛy tɛ̈kädu, bi bath. Mi ca ji̱ ŋi̱i̱c i̱ ka̱c lɔaac Kuɔth. Ɛ ɣöö bi ti jiäk lat i̱ run kɛ guut ɣɔaa ba cɛ yet ɛn ɣä pua̱t. Ɛ ŋi̱i̱c mi i̱ rɔ ca ji̱ ŋi̱eec rɛy tɛ̈kädun ɣöö mi wi̱i̱ bɛ rɛy kuäärä Kuɔth bi jäkni ti gɔw ci mi jiäk ciɛ bi jäk. Ɛ i̱ rɔ ca ji̱ ŋi̱eec rɛy tɛ̈kädun ka̱ŋ na kɛ lätkiɛn ca na kɛn kɛ ciaŋ cuŋni Kuɔth. Ɛ i̱ rɔ kɛ ji̱n mi ka̱n ji̱ kɛ ciaŋ cuŋnidu. Ci bɛ ŋäthi ci kään. Diɛ kulɛ ŋäthi di ci kään kä bi tekɛ dee wä kɛ run. Mɛn i̱ car nyɔk diɛ ŋäthi di ci kään tɛmɛ ka̱n ji̱ kɛ lätku. Kä kui̱ ji̱ wee bi ŋun lat run bi dee Kuoth waŋɛ. Ɛ jɛn car te wi̱i̱ nɛn te tɛtdi ni di lar. Ka̱n kɛ kɔn kɛ lät kɔn. Baibol ɛ jɛn ɛ ka̱n kɛ yɛ kɛ puɔth baaŋ Kuɔth thil ram mi dee rɔɔdɛ liak. Ɛ bi thil thiɔk ram bɛ däk. Ka̱n kɛ yɛ kɛ puɔth baaŋ Kuɔth thil ram mi go̱o̱r Kuɔth bi rɔ liak. But ka̱n ji̱ kɛ puɔth baaŋ bi wä lan ti jiak. Ci lɔc Kuɔth ci bi luäŋ lɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku ci kuäär ni Yecu cɛ pal cɛ wä mi pal yɛ la ba pal gua̱a̱ra. Gua̱a̱ra mi te nhial, lɔ ciötdu, lɔ kuääru jɛ bee. Kingdom yɛn jɛ kɛ ŋut. Ji̱n ci dee pal ji̱ ku Kuoth bee kuääru bee kä ci go̱r bi cieŋ te go̱r lɔcdɛ kɛ dee ji̱n nɛ kingdom la nak nath. Ŋi̱i̱c i̱ thuɔ̱k bi dhil cop rɛy cär i̱ ku. Ŋuandiɛn ɛ nhök. Ji̱n bi tekɛ nhök rɛy tɛ̈kädu. Ala nhök mi ci dääkdɛ mi ci kui̱c kɛn ɛ thuɔ̱k. Ala nhök kɛn ɛ thuɔ̱k mi ci kɛ da̱a̱k bi te rɛy mistikni bi te rɛy dueeri ti ŋuan. Ala pa̱a̱t di nhiam kä nhök. Ala nɛy ti ŋuan gaatkiɛn la bäŋ kɛn kɛ kɛ mi cɔal a nhök. Ŋa̱th jɛ mɛn ti ŋuan, mɛn ti ŋuan rɛydun cikɛ dap, wuni ti ŋuan tekɛ gaat. Nɛy ti ŋuan la bäŋ kɛn gaatkiɛn kɛ mi cɔal a nhök. Kɛ nhɔk kɛn kɛ, ci kɛn a go̱r bi kɛn kɛ duec. Kɛ guut yɛn run bikɛ guut ala dɔ̱a̱r. Nɛn yɛn kɛ wa̱i̱ni ci kɛn gaatkiɛn i̱ dueec. Lɛbɛl i̱ tekɛ thi̱n ɔtɔ a wun wut kɛ kuɛn ɛ wut ɛ jɛn dɔ̱ɔ̱r ɔnɔ. Dɔ̱ɔ̱r ɔmɔ ka̱n i̱ dueec raar i̱diɛn. Dɔ̱ɔ̱r mi la dap kɛɛl kɛ gat. Gat la dap jɛ la dɔ̱ɔ̱r ba kulɛ bɛ ja̱ pɛl kɛ ŋu? Kɛ ŋi̱i̱c. Ɛ jɛn la tuɔɔk ɔnɔ mɔ. Ala nhök mi thilɛ rɛydɛ thuɔ̱k ɛ dɔ̱ɔ̱r. Nhök bä mi nhɔk ni raan diri di yɛ pal wä lɛ ri ti jiɛk ciɛ dee luäk. Ɛ nyɔk bä mi luäk ni raan rɛy nhökä. Ala mi luäk ni raan rɛy nhökä. Ci raan ciɛ dee mal la du cɛ dee mɛ cɛ la ni di ŋuan la luäk kɛ, kɛ luäk mi te rɛy di kɛ diw. Te diw wä kɛ raan di yɛ luäk but ci yɛ go̱r bi la duer. Kɔn banɛ jal rɛy nhökä mi tekɛ thuɔ̱k. Raan bi la thuɔ̱k rɛy ŋukä? Bi la thuɔ̱k rɛy nhökä. Raan bi la thuɔ̱k rɛy nhökä. Raan mi tëë mi jiɛk mi cɛ lat. Bi jiɛ ji̱n ci mi jiɛk ci lat. Ko ci mi jiɛk ci lat ri ro̱o̱dun. La ji̱n thuɔ̱k bi lat rɛy nhökä. La thuɔ̱k mi ci lat rɛy nhökä. Namɔ bɛ wiaa problem la thuɔ̱k. Thuɔ̱k dee raan näk. So ji̱n bi dhil ram la la thuɔ̱k. Bi thuɔ̱k la rɛy nhökä. Lɛbɛl ɛmɛ bi cop thi̱n nath ram Christian. Bieydiɛn in juak. Jɛn yi kɔn kuɛn kɛ bi sɛ thiɔk ŋuan. Bɛth wɛl kɛl wä kɛ wɛl ŋuan. Bieydiɛn ciaŋ gɔɔyɛ kuan Yecu. Ciaŋ gɔɔyɛ kuan Yecu ala tin yian kɛ jɛ. Ala holiness ɛ number one. Righteousness ɛ number two. Ala bɛ raan rɔɔdɛ rɛl. Ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ na dhiökä nɛy diaal ŋa̱th kɛ bändɛ bikɛ rɔ̱diɛn dhil jakä wec wec. Ce̱tkɛ min jɛn ɛ wec wec. Ala ji̱n mi ŋäth ɣöö bi Yecu luny jɔk. Ɛ Baibol ji̱n bi rɔɔdɛ jakä wec wec. Ce̱tkɛ min Yecu ɛ wec wec. Ala ji̱n bi rɔ jakä wec wec duɔ̱ɔ̱p bi naŋ rɔ kä yowɛ. Bi rɔ jakä wec wec duɔ̱ɔ̱p bi naŋ rɔ kä ruacdumɛ. Bi rɔ jakä wec wec duɔ̱ɔ̱p bi naŋ rɔ kä ŋuä. Duɔ̱ɔ̱p bi naŋ rɔɔdɛ kä mɛnɛ kiɛ wuni. Ala wec wec lotdɛ lɔ̱ŋ mi cual holiness. Ɛ ɣöö bi ji̱n ɛ göl. Ram mi rɛl rɔɔdɛ kɛn ram mi gua̱n cuŋni dääk diɛn ŋu? Ala ram mi rɛl rɔɔdɛ cɛɛt mi cɛk cɛk. Ram mi rɛl rɔɔdɛ cɛ dee go̱r bi thiek kɛ wut kiɛ cɛ dee go̱r bi thiek kɛ nyal. Ɛ jɛ ram mi rɛl rɔɔdɛ. Ta̱a̱ ŋuan dee tuɔɔk di rɔɔdɛ rɛl ba ci cuŋ ci kɛ dee lat. Dee tuɔɔk dee ji̱n ɣöl rɛy tɛ̈kädu la a ji̱n kɛ bi̱i̱n ram holy, a ji̱n bi̱i̱n ram gɔaa la diɛk thok di ji̱n rɔɔdu rɛl. But rɛy muɔth ba ji̱ jek ci rɔɔdu rɛl. Ala holiness kɛnɛ righteousness bikɛ dhil jal kɛ. Ni di ŋuan ci confuse. Ala ta̱a̱ dan dee mal explain ŋɛ jɛ. Ɛ ɣöö wut cɛ nyal cɛ lar kuën. Wut mëë nyal cɛ lar kuën ɔ jɛn a gar mi gua̱n cuŋni but cɛ rɔ rɛl. Ko cä rɔɔdɛ rɛl la ciaŋ cuŋni ɣöö bi dual kä min go̱o̱r lɔc Kuɔthɛ. Ri lukɛ rɔ ɣöö bi rɔɔdɛ woc gua̱a̱m di̱t mi jiɛk di jɛ kɛn. Gar mɔ gar mi gua̱n cuŋni cɛ go̱o̱r dee mi jiɛk lat kɛ dual kɛ Kuoth. But ko cä rɔɔdɛ rɛl la kɛ rɔ di̱n cim. Ɛ jɛn the easy way to understand that. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p thiak di maliŋa cim kɛn rɔ. But ci kɛn go̱o̱r bikɛ mi jiɛk lat kɛ dual kɛ Kuoth. Ɛ jɛn dääk ram gua̱n cuŋni kɛn ram rɛl rɔɔdɛ. Ram mi gua̱n cuŋni dualɛ kɛ Kuoth. Ba derɛ te rɛy kɛ mi jiɛk, derɛ kɛ te nɛn kɛ mi jiɛk. Derɛ kɛ te nɛn kɛ mi jiɛk. Ala derɛ kɛ jal kɛɛl kɛ mi jiɛk. Ba cɛ dee nhɔk bɛ mi jiɛk bɛ bil. Ɛ jɛn gua̱n cuŋni nɔmɔ kä cɛ pek nɔmɔ lɛ dee min go̱o̱r Kuoth lɛ dee cuɔk. Ɛ jɛn gua̱n cuŋni ram mi rɛl rɔ. Cɛ go̱o̱r bi thiek kɛ mi jiɛk, mi jiɛk cɛ ca go̱o̱r jɛ bikɛ jal kɛɛl. Jɛn lɛ nam kä bi cuŋ bɛ kɛ dhil lat. Rɛw wut ti ɛ jɛn gɔɔy Kritho naŋ Kuoth kɔn thɛ. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ banɛ wä kɛ level mi banɛ cieŋ ŋu. Bi kɔn kuac rɛy tɛɛkädan, bi kɔn kuac rɛy cieŋ ŋäthädan, bi kɔn ni di rɛl kɛ rɔ, kä bi kɔn ni di lat kɛ cop. Jɛn bi tuɔɔk nɔmɔ rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth, ɛn go̱o̱r Kuɔth ɛ bi kɔn within. Ala ciaŋ go̱o̱r Kritho mɔ kä Korinth tëëkɛ mi Baibol lat. Go̱o̱r jɛ bi kɔn kuɛn nyɔk. Kä Korinth ciökä 9, bɛth 27. Korinth ciökä 9, bɛth 27. Ɛ jɛn ɛ ɣän cä puɔ̱nydä duec, kä cä jɛ gaŋ kä ŋuani. Kä inɔ, kɛ kɔr kɛ min cä ni kɔ̱kiɛn cual wurä, ca däl ɛ cany. Ɛ dämɛ lat Puɔl ɛ, cia na liŋ kɛ kɔr run dee cuɔ. But ca bi liŋ, ɛ thiak, ca bi liŋ thiakä. Ɛ dämɛ lat Puɔl ɛ, ɛ ɣöö ɛn ala reason ɛ duac ɛ puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. Can puɔ̱nydä can ɛ nhɔk tin go̱o̱r lɔcdɛ kɛ. Ɛ ɣöö cä ni di ŋuan cikɛ ciöl rɛy ko̱ŋä. Ni di ŋuan cikɛ ciöl rɛy kuäärä Kuɔth. Ni di ŋuan cikɛ ciöl rɛy tɛɛkä Kuɔth. Kɛ ni di ŋuan cikɛ ciöl rɛy tɛɛkä Kuɔth. Mi wëë kän cän rɔɔdɛ tit. Ɛ bä cäŋ. Ala ram mi lät ti jiɛk. Bi kɛn ɛ cany. Nɛmɛ, nɛmɛ bec bec. Ji̱n di ni di ŋuan di kɛ ciöl rɛy kuäär Kuɔth kɛ thuɔ̱k ala tin la jakä naath kɛ bi raan raan. Di di tuɔɔk kɛ dee bec bɛɛr rɛy tɛɛkä. But car mɛ mi cɛ di car Puɔl mi cɛ wä wi̱i̱du. Ɛn ɛ duac ɛ puɔ̱nydä kɛ cä ni di ŋuan cikɛ ciöl ko̱ŋä kɛ ca dee lɛ cany. Ala mi cɛ wä wi̱i̱du. Ɛn mi cɛ gɛn ɛmɔ. Ala mi dee ben wi̱i̱du ɛ ɣöö ji̱n. Kul ji̱n nyuuth kä ni kɔ̱kiɛn. Puɔl cɛ ni di ŋuan cikɛ ciöl rɛy ko̱ŋä cɛ kɛ ŋiɛc kɛ ciaŋ tukä Kuɔth. But ri̱ŋ ran go̱o̱r la tuɔɔp ɛ kui̱rɛ kɛ go̱o̱r kä ti jiäk. Ɛ Puɔl reason ɛ duac ɛ puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cän ɛ go̱o̱r ba cany. Di ni di ŋuan di kɛ ciöl rɛy kuäärä Kuɔth. But mi ci cäŋ. Kɛ ta̱a̱n lat di kɛ lɛpdu la cany ji̱. La jiäk bi jɛ thil, thilɛ puɔ̱ny ɛ garɔ. Ku ŋi̱i̱c ɛ ni ti ŋuan kä cɔl ɛ ŋi̱i̱c. Kän ɛ ni ti ŋuan kä cɔl ɛ kän. So kɔn bi kɔn dhil ɛ naath ti bi jal rɛy ko̱ŋä ci Puɔl jɛ ni ŋuan lat bä. Ɛn ɣöö ci ɣän tëk ɔ ram mi tëk rɛydä ɛ Kritho. Ala ni ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi puɔ̱nydu bi tiam kiɛ go̱o̱r jɛ bi jal rɛy tɛɛkä cieŋä kuäärä Kuɔth mi gɔaa. Ni ciaŋ ram ni a jäl rɛy yiëëkä mi kɛɛr kɛ run da̱ŋ pal ilo̱ŋ, pal ilo̱ŋ, pal ilo̱ŋ ɛmɛn mi ci yiëëdu cɔrɔ jiɛc. Yiëëdu mi cɔrɔ jiɛc kɛ jɛn ciaŋ ram mi ti ŋuan bi guic ala bi thil ɣɔt. Jäl rɛy dɛn ciaŋ ɛn ɛmɔ wäkä lɛ bɛl ti ŋuan. Tɛ bar bar so ti ti̱i̱ kɛ kɛn la tuɔɔk. Ala min juak bi ŋi̱i̱cdan bɛ thuɔ̱k. Ɛmi cual kɛ ciaŋ pal. Tëëkɛ video mi ca la video mi ca upload kɛ YouTube. Mi go̱o̱ri jɛ bi guic yɔl ɛn a ɣɔn di upload nɔmɔ dan kä Facebook ba lɔkä. Tëë mi lɛl nyuɔn kä Facebook dan. Ca wa upload kä YouTube. Ta̱a̱n diri ciaŋ tɛɛkä du di yuɔp kɛ jɛ. Ri ciaŋ tɛɛkä yiëkä, ciaŋ tɛɛkä ti̱yä. Amɛn ciaŋ tɛɛkä pua̱nydu ki ciaŋ tɛɛkä riɛŋdu. Ala pal kä ni din pith rɛy kuäärä Kuɔth, ni din pith rɛy tɛɛkä mi do̱raar, ni din jäl rɛy bumä Kuɔth. Ji̱n mi go̱o̱ri wä maar wi̱i̱n Kuɔth bɛ lapä maar. Mi go̱o̱ri wä bi jal rɛy tɛɛkä cieŋä mi bi lɔc Kuɔth bi ŋa̱c kɛ jɛ. Mi go̱o̱ri jɛ bi jal rɛy tɛɛkä cieŋä bi maar wi̱i̱n Kuɔth bɛ rɔ rɛp. Pal jɛn nhiam. Pal, ala pal kɛ tamɛ wal ɛn ŋäc ni ɔ dɔŋ kui̱ rik ni. You know la wak, la wak kɛ rɛy situation ni dɔŋ wan rɛy tɛɛkä dɔ. La wak kɛ rɛy situation ni dɔŋ wan. But ta̱a̱ liŋ kɛ jɛn tamɛ mɔ pal na, ɛ wä ta̱a̱ kɛ rik. La mi riɛk tuɔɔk la pal lɔŋ, la pal lɔŋ. Mɛ rɔɔdɛ jek juey. Luɔn a ŋee kɛ lɛ ki̱i̱m. La pal, la pal, la. Mi ca pal. La ku la luäkä. Miracle dɔŋ wan ci kɛ la rɛy tɛɛkä dɔ. Miracle dɔŋ wan ci kɛ la rɛy tɛɛkä dɔ. Tëëkɛ tamɛ ta̱a̱ pal, tëë tamɛ ta̱a̱ rɛy pal, ta̱a̱ rɛy pal, ta̱a̱ kɛ juey. Ta̱a̱ rɛy pal mɔ. Cua luäk ɛ pal. But kɛn puɔ̱nyni kɛn ɛ gɔaa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mëë cä rɔɔdɛ lɔ jiɛc cua lɔ rɛy pal, cua lɔ, cua tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi cu pɛn puɔ̱nydɛ, la nɔ mëë jɛ pɛn puɔ̱nydɛ. Cu juey cuɛ disappear. Cua jiɛc ni rɔɔdɛ la puɔl puɔ̱ny. A lot of time ti la ta̱a̱ kɛ juey bä pal. Kɔ ŋa̱thä ni Kuoth i̱ jɛ la ki̱m ni wä. La gɔɔy Kuoth la bee puɔ̱nydɛ, juey bɛ naŋ. Bɛ juey bɛ naŋ. Ti ti kɛ ti ca experience. Nɛ mɛ, cɛ moc ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth la puɔ̱ny la jakä kɔ. Tekɛ ta̱a̱ mɛ kɔn tekɛ juey mi yu tekɛ juɔk, juey mi bɛ ji̱i̱rɛ. Cuarɛ rɛy palä, cuarɛ rɛy palä, cuarɛ rɛy palä, cuarɛ rɛy palä. Cu Kuoth cu ɛ moc kɛ simple instruction. Cɛ wä jiök ɛ wur, wuri kɛ sport. Ala mi cä nɔmɔ lɛl kan bi wur kɛ sport, but cä jal guamɛ tekɛ cäŋ alɔ, cä jal alɔ, cä jal alɔ. Then ti nɔmɔ cuɛ jiɛn. Kuoth ɛ jɛn la ŋa̱th mɔ rɛy tɛɛkä. Ɛ jɛn ta̱a̱ danɛ cä pal cä liŋɛ. But pal cä liŋɛ liɛŋ mi dɔ̱ŋ. Cä bi liŋɛ jɛ liɛŋ, cä bi liŋɛ liɛŋ mi dɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mi ciɛ tuɔɔn tuɔɔr mɛ. Ala mi nhiam kä pal. Ɛ mi la cual kɛ mɔ. Ni diaal ci kuɛn, I don't know, ciɛn well experience then kɛn in ci kuɛn. But ala ram in kuɛn mi cɛ ruac a luäŋ ala telecommunication. Ala cɛ lɔc a cɛ dee luäŋ a lɛt. Ala min nhiam ŋa̱a̱th mi la tuɔɔk family. Ala min nhiam ŋa̱a̱th mi la tuɔɔk family. Ɛ ɣöö kä family nɛy rɛw mi cikɛ ben kɛɛl bikɛ dhil tekɛ issue ni. But kɛn issue ni ri tɔ cikɛ la pek tekɛ cieŋädiɛn. Ala la tëëkɛ movement nhöökä bä. Tëëkɛ movement mi naath muɔɔŋ ci ɣöö tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk. Movement nhöökä ni mɔ. Ɛ movement mi naath muɔɔŋ kä jɛ. La bi wut kɛn ciek dɛ bikɛ muɔɔŋ bi lo̱ckiɛn tɛɛth. Just muɔɔŋ ɔ. Thilɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ciekɛ. Ku tha̱a̱ŋ kɔn ni rɛ dɔ̱ŋ ciek. Ciek mi la bi nhiam cuaadɛ ni ciaŋ ko ci yio̱w cikɛ dak. La mi te yio̱w thin cɛ bi bɛ nhiam cuaadɛ bikɛ la bä muɔɔŋ bikɛ riɛn nhöök la bä lat. Ciekɛ mi dee kɔn ŋa̱c tëëkɛ diw. Ɛ jɛn this. Jɛn the very exact thing. Ɛ la lät kɔn kɔ kɔ. Ji̱n ku la bi̱i̱ kä Kuoth gua̱a̱th in cuŋ tɛtdɛ, gua̱a̱th in ci tekɛ riɛk. Gua̱a̱th in thilɛ riɛk ala te jiɛk gui̱ yio̱w la nɛn ni yil bi car, nɛn ni yil bi car, bun in kɛ miath, nɛn ji̱n kɛ miath. Gua̱a̱th in ci yio̱w kɛ cikɛ rɔ̱ŋ. Ci ta̱a̱m ci dee naŋ nhiam yiëëkä, nɔmɔ la lɔ yiëëkä Kuoth bi ca kɛ jiɛk. Yiëë cu lɔ lɔcda jiɛk. Kɛ la yɛ gui̱cɛ kɛ kɔn ni di ku use ni jɛ. Ala mi cɛ yi kam ti gɔw. Bi kulɛ wä jiök kɛ rɔ. Nɔmɔ bä lɔ Kuoth lar wiaa ti̱i̱dɛ. La pal cɛ yi moc bä. Mi ji̱n raan. Mi ji̱n raan mi te rɛy situation ni mɛ. A guamɛ mi ti guic. Mi ti kɛ situation mi gua̱a̱th in wi̱i̱ gua̱a̱r rɛy tɛɛkädu. La nan ni kɛ Kuoth gua̱a̱th in ci riɛk kulɛ tuɔɔk. La wi̱i̱ ni kɛ ni diɔk nhiam Kuɔth. Ee juath ku cikɛ bi ŋuɔk kɔ ŋäc Kuoth ɛ jɛn kɔɔr ku yɛl a mɔŋɛ. Ŋäc Kuoth ɛ jɛn kɔɔt mi cɛ kɛ kulɛ lat ɛn tɔ̱tɔ̱ bi kulɛ ri̱i̱ŋ bia kulɛ bä muɔɔk. Ci rik bi yikɛ rɔ bä kapcɔ min bi lat ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ bi ɛ gɛr. Mi ci ŋa̱c ci mi gɔaa jɛk naŋ ta̱a̱ mi gɔaa. Nyun ni ɛ mak ɛ jikɛ lɔcdä. Kuoth ala Kuoth la kɔn a guic ala ram mi bär ram mi nan nan ram mi ci ala cɛ muaŋ kɔn. Bi guic la thilɛ mi go̱o̱rɛ rɛy tɛkädan. Bi guic la thilɛ mi go̱o̱rɛ rɛy tɛkädan. Jiɛk ɛlɔŋ ɛ mi jiɛk. Ku tëkɛ ku go̱o̱rɛ nhökdan. Ku go̱o̱rɛ lo̱c kɔn. Ku go̱o̱rɛ lɔcdu. Ɛ cäŋ thilɛ riɛk mi ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ. Mi kääk run waŋä thilɛ mi lätdɛ. Mi kääk run waŋä ci wä gua̱a̱ lat. Ci wä bi ŋuanyni ɛ gua̱a̱ kɔn, bi ŋuanyni jɛ gua̱a̱ bunɛ bi wä buut rɛy ɣɔaa, ɣɔw thilɛ mi ro̱o̱ŋ na thil. Mi kär run waŋä thilɛ mi lätdi. Duelu a ku remain gääkä. Tuŋnä pal, tuŋnä pal, tuŋnä pal. Nɛmɛ cä rɔ bä luäŋ. Ɛmɛn mi pal ya ciaŋ ram mi ci pal ciaŋdɛ. Ɛ jɛn mi thilɛ mi lätdɛ bɛ kulɛ tɔ̱ɔ̱c nhiam Kuɔth bɛ Kuoth nhial la tɔ̱ luɔc kɛ ŋäcɛ mi la tuɔɔk. Bɛ rɔ bä kɛn pal jakä ciaŋdɛ lɛ ti ŋuan a diir puɔ̱ny la kuɔth struggle lo̱k. Lo̱k kɛ puɔ̱ny, lo̱k kɛ Kuoth, lo̱k kɛ system mi dee liw kɛ jɛ. Puɔ̱ny lo̱k kɛ system mi dee use mi dee nak lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Wala ciek ɛlɔ̱ŋ kuëni jɛ kɛ bi yɛn nhök bi yɛn bɛ ra nyuak. Kuën ciek kɛ bi ŋut tɛt bia nhök bia nyuak, number one. Number two, bia dap kɛ gaat. Number three, bia purpose bia lat. Diɔ̱k ti kɛn diɔ̱k la pal kɔn kɛ kɛn reason la pal kɔn. Reason ni nhiam Yecu ciöli ji̱ rɛy kua̱r kɔn. Yes, kuën nhökä. Ni di ŋuɔl kɛn a guic pal kɛn Kuoth kɛ bikɛ tëk mi do̱ra jɛ mindset mɛ jɛ jiɛn guic ni wal. Cɛn Kuoth pal kui̱ tëk mi do̱ra. Tin cɛ bɛ jek ri Yecu tëk cɛ ri jal nɛ mɛ. Cɛ wuc wi̱i̱ dee pal Kuoth kɛ bi tëk mi do̱ra jɛ. Tëk mi do̱ra rɛ muc mi ku Kuoth lɔ kam ni jɛ. Ciɛ mi ji̱n yɛn ciek du la ma run mi gua. Mi cɛ tuɔk yɛ wee Kenya bi ku lɔ kök iPhone. Ci wek America bi ku lɔ kök ŋu. Ɛ jɛn the same thing, ɛ jɛn la tuɔk nɔmɔ. Ala tëk mi do̱ra rɛ muc. Kɛ ɣöö muc ciɛ jɛn reason pal kɔn Kuoth ɛlɔ. Ɛ muc. Ni Kuoth pal jɛ ro̱o̱l nhial. Kuoth ca pal ro̱o̱l nhial kɛ ba tëk mi do̱ra rɛ jɛ kɛ reason dan diɛ kɔ ti pal kɛ Kuoth. Ɛ nhök. Kuoth cakɛ jɛ kɛ kui̱ nhökä. Kuoth, just imagine. Ala Kuoth thilɛ mi dak kɛ jɛ, mɛn i̱ guic. Kuoth thilɛ mi dak kɛ jɛ, thilɛ tɛth lɔaacdɛ mi dak. But ɛŋu mi tëkɛ decision mi jiääk mi dee kar i̱ duël ɛmɔ ba piɛɛr kɛ lak? Kiɛ bɛ bä ruac kɛ ji̱ bɛ i̱ duël decision mi cuɛ, decision mi jiääk. Ɛŋu mi jak Kuoth kɛ gua̱n nhöökä lɔ̱ŋ nɔmɔ kä thilɛ mi dak kɛ jɛ i̱ duaarɛ? Ala nɔmɔ mi cä ca̱r kɛ kui̱dɛ. Lɛn ɛ wi̱i̱ a guic ala Kuoth jakä ni duɔ̱ɔ̱p bi nhökdɛ bi acting kɛ jɛ. Bɛ lat Kuoth cakɛ ji̱ kɛ go̱o̱rɛ jɛ nhökdɛ bi experience. Ji̱ reason cakɛ ji̱, cɛ ji̱ cakɛ ko̱ tem bi jäkä ji̱, cakɛ ji̱ ko̱ tem bi jäkä jɛ. Nɔmɔ gɔɔy Kuɔth diri just ni ti billion wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni jäl kɛ cök rɛw ni. Ala ta̱a̱ ji̱ Kuoth cakɛ raan ni mystery la mi ji̱n ciëk jɛ. Ɛ mi bɛc bɛc. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ cök rɛw ni ti very intelligent ti pɛl. Ti kɛn tëkdiɛn ni kɛn nɔmɔ control kɔrɔ. Nɔmɔ di yɛ ŋa̱cä tä duɔ̱ɔ̱r thin rɛy tɛɛkä mi ku take na control. Kä nɔmɔ bä di yɛ ŋa̱cä pɛlɛ, nɔmɔ di yɛ ŋa̱cä tëëk nhök. Ɛ jɛn reason la lɔcdu la tuɔɔk kɛ go̱o̱ri nhök. Ɛ jɛn the same thing tɛk kɛ Kuoth. Jɛn lɔcdu tɛmɛ la jiäk mi ka̱n inyuɔth nhök, ɛ jɛn la tuɔɔk kä yiëë Kuɔth. Ɛ jɛn la tuɔɔk kä Kuäär ni Yecu. Ala ji̱n rɛy tɛɛkädu. Lam ni Kuoth nyuth nhök. Ala Kuoth cɛ ji̱ rööl nhial cak kɛ diɔ̱k. Min nhiam ɛ nhök. Rɛwdɛ ɛ ɣöö bikɛ dap kɛ gaat. Diɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö bi ŋu lɛl. Ɛ ɣöö ba min gör lɔc Kuɔth ɛ ba lat. Mi cɛ wee ji̱ rööl nhial bikɛ dap kɛ gaat, ci bikɛ dap kɛ gaat physical. Ɛ ɣöö tëëkɛ mi bia jiɛn rɛy lo̱cni, ala tëëkɛ mi bia jiɛn rɛy lo̱cnikiɛn mi lɛl ala pakur ria̱a̱k. Ala nɔmɔ, ala ta̱a̱ dan, ala ta̱a̱n pal kɛ kɛ min pal kɛn Kuoth. Ji̱n gɔaayi rɛl gɔɔydu rɔɔdɛ. Ji̱n ji̱ nhial kɛn piny cak. Ala tëëkɛ mi la lɛr rɔɔdɛ gɔɔydu tekɛ rɛy pal. Ala tëëkɛ mi la jiɛn rɛy ran. Mi la jiɛn rɛy ran wi̱i̱ kɔam kuäärä la ŋuɛny mi gɔaa. Ɛ jɛn la cɔl Baibol ɛ pal nɛni ti Kuoth kɛnɛ. I̱ cu jääk nhial i̱ cu ben rɔm a paak. Mi ji̱ thia̱a̱ŋ a pal nɛni ti Kuoth kɛnɛ. A pakur. Pal i̱ ku mi gɛ kɔm plan ni ciaŋ cikɛ bi cop nhiam ram mi do̱ra. But pal i̱ ku mi gɛ pal i̱ tɛth a lɔaac, lɛr i̱ ɣöö cɛ ji̱ cak, lɛr i̱ ɣöö cɛ ji̱ kam tin tekɛ ji̱. Cäŋ tha̱a̱ŋkiɛn thilɛ kɛ kun nhial bi la̱r tɛth lɔaac kɛ, la̱r ji̱ lɔc tɛth gɔɔ ciɛ cak, la̱r ji̱ lɔc tɛth gɔɔ ciɛ mɛk, la̱r ji̱ lɔc tɛth gɔɔ ciɛ. Ala lɛr i̱ kɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ kui̱ ji̱ tin cɛ la̱t, pal i̱ mɔ bi ja̱a̱ŋ nhial naŋ nhiamdɛ kɛ thak. Ala mi ca naŋ nhiamdɛ kɛ thak tëëkɛ tol mi la jiɛn rɛy pal i̱ ku. Ɛn tol jiɛn rɛy pal i̱ ku mɔ wi̱i̱ kɔam kuäärä. Ala wɛr wi̱i̱ kɔam kuäärä mɔ Kuoth bɛ ja dɔl i̱ tök. Ala mi Kuoth tök dɔl mɛ go̱o̱r mɔ rɛy tɛk rɔ bi jɛ ki̱n i̱ thiec. A jɛn kɔɔt. A jɛn kɔɔt. Ɛn wi̱i̱ bi tin go̱o̱r lɔcdu kɛ bikɛ jäk ci wi̱i̱ bi ben wi̱i̱ nhiam Kuoth. Bi ben complain ni gua̱a̱th in ku complain rɛy palɛ cɛ i̱ dee la dɔl ji̱ lɔ. A jɛ dɔl ɛlɔ ŋee jɛ cɛ i̱ ku thɛra. Ji̱n mi go̱o̱ri jɛ bi gua̱n jiäkni bi jak ram mi thil luɔt, mi ci riɛk yɛ tuɔɔk rɛy tɛɛkädu bi ri̱eŋ kä Kuoth i̱ bi jɛ thank you, thank you. Kuɔmi kɛn mi jiääk ɛmɛ tuɔɔk. Ala tëëk ɛmɛ kui̱ny naathä. Ala cuɔɔr ɛ ley kiɛ cuɔɔr ɛ dit, ɛ dit nhial. Cuɔɔr ɛmɔ lɛ Kuoth la ti ŋuan la mi la cärɛ kɛ cuɔɔr ɛnɔ. Ɛ di ɛ jɛ kä Baibol mi la kuɛn kɛ bok Isaiah. Cu Kuoth cɛ di ŋuan jɛ kɛ ca̱r kɛ cuɔɔr. Ala cuɔɔr ala mi la lätdɛ kä gatdɛ. Ala cuɔɔr la dapɛ kɛ gat. La mi yɛ dap kɛ gat bɛ gat ɔmɔ bɛ lät kɛ duel rɛy pa̱a̱mi. Ni thɔŋ gat ɔmɔ kɛ gɔt kɛ ŋot kɛ kɛ kɔc. Bɛ nööŋ ŋuak bɛ lät kɛ gua̱th ŋot kɛ kuɛ. Again the same thing la mi la tuɔɔk kɛ Kuoth mi ŋot i̱ kuɛ rɛy ŋäth kɛ Kuoth ya lät kɛ. Cuɔɔr la gat kɛ la lät kɛ, la lät kɛ kɛ gua̱th ŋot kɛ kuɛ, bɛ kɛ lät kɛ, bɛ kɛ lät kɛ. Ala gua̱th in cikɛ dit. Ala mi la lɛr ŋäc yɛn ɛ, ala cuɔɔr la ri̱i̱ŋ, ala cuɔɔr mi ri̱i̱ŋ. Bɛ dɔkdɛ bɛ kulɛ gɔp, bɛ kulɛ gɔp kɛ riöpkɛ. Mi cɛ gɔp kɛ riöpkɛ bɛ naŋ ni nhial bɛ kulɛ yak. Ala mi cɛ yak bɛ lɛr ala pɛn bɛ wä bɛ luuth ala gua̱th pɛn, gua̱th pɛn, gua̱th. Ala jɛn cuɔɔr cɛ go̱o̱r bi gaat kɛ bikɛ tekɛ riɛk ba lɔcdɛ, go̱o̱r jɛ bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ja̱r. Go̱o̱r jɛ bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ dan bikɛ ja̱r jɔm kɛ jɛ. Kɛ go̱o̱r jɛ bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ bikɛ ja̱r jɔm kɛ jɛ, cɛ bia mi̱i̱th ni kɛ, cɛ bi thiäŋ ni kɛ kɛ comfort. Tha̱a̱ŋ guɔ̱n the comfort lɛ kɔn a pal ala Kuoth. Ala mi la lät Kuoth ɛ bɛ ben ce̱tkɛ cuɔɔr bɛ i̱ gɔp. Ala mi cɛ i̱ gɔp bɛ i̱ yak. Ala mi cɛ ji̱ yak ala gua̱a̱th in di̱t i̱ li̱w thi̱n. Jɛn gua̱a̱th bɛ tëkdu bɛ kulɛ bɛ kɛn thi̱n bɛ i̱ nyɔk gɔp nhial bɛ i̱ wä yɔr piny nyɔk. An tiɛɛl ci ŋu lɛl ci ta̱a̱m i̱ di̱t i̱ ri̱ŋ kɛ gɔtku gɔt in te ji̱ ci yɛ kɔn ŋa̱c. Ɛ jɛn la tuɔɔk kɛ cuɔɔr nɔmɔ. Nɔmɔ la lätdɛ kä gatdɛ ɛmɛn mi cɛ wuɔr cɛ ŋa̱c. Ala gat min bi tuɔɔk wi̱cdɛ kɛ ala bɛ duun a ɣɔn kɛ nhiam bɛ nyan, bɛ nɔmɔ ɣɔn kɛ nhiam bɛ nyan, bɛ nɔmɔ ɣɔn kɛ nhiam bɛ nyan. Ɛmɛn gua̱a̱th cɛ ŋa̱c thin. Ci cuɔɔr a lɛr ɛn bi ni bi wä gɔk no la ri̱i̱ŋ ni jɛn nɛn kɛ jɔk gatdɛ. Cɛ min la mi̱eth bɔ cɛ kath cuɔɔr. So Kuoth mi go̱o̱ri jɛ bi jal kɛ gɔtku. Kuoth mi go̱o̱ri jɛ bi naŋ lɛpɛ ni bi di̱t thil rɛy kua̱r ɔ kɔ. La dak jɛ. Bi naŋ rɛy rik ni ti ŋuan. Rɛy rik ni ti ŋuan tɔ bɛ pal bɛ kulɛ wä tuɔɔk. Pal mɔ bɛ diɔk ti bɛ gɔɔ dap. Mi ji̱ ram mi kui̱ luɔt pal, rik ku cikɛ bi tɛ pak. Rik ku cikɛ bi tɛ pak rɛy tɛk dogö bi Kuoth go̱o̱ri bi ŋiɛc kɛ pal. Mi cia kuɛn kɛ ba̱ny. Ala ci wuɔr mi cɛ dɔkdɛ cɛ gɔp cɛ yuɔr i̱ jɔam. Nɔmɔ la ɣɔ̱n jɛ kɛ dup ti ŋuan mɛn mi ci dɔkdɛ cɛ gɔt kɛ cɛ kɛ jɛ kɛ nɔ cikɛ tekɛ luɔk. Ala gɔt kɛ mi cikɛ jɛ kɛ cikɛ tekɛ luɔk ɛn bɛ wuɔr bɛ cu tok. Mi cɛ wuɔr tok jɛn bɛ tekɛ nyiŋ ni bɛ la jɛt. Cɛ bɛ lɛl wi̱i̱ a go̱o̱r ni mat. Tëëkɛ ti ŋuan ti go̱o̱r Yecu kɛ dee kɔn kɛ lat. Ca dee wi̱i̱ a cual ni Yecu. Kä mɛth i̱ ciö wäl bärɔw. Bɛ jɛ nda̱r in wi̱t kɛl. Tëëkɛ mi ca lat thi̱n mëë a lat ɔ ci Yecu cɛ jaak cɛ bä jiön ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ baaŋ luäŋ rɔɔdɛ kɛ pal kɛnɛ tɛŋ mi̱thni. Ala tëëkɛ gat mi a käp i̱ yiëë mi jiɛk, yiëë mɔ yiëë nuknɛ. Ala nuk ɛmɔ cɛ wä puɔ̱ny gatdɛ la juey kä ɛ demon. Ɛ yiëë mi jiɛk mi ci wä puɔ̱ny gatdɛ cɛ rɔɔdɛ loc la juey a go̱o̱ri jɛ dɛ gatdɛ la näk. Mëë ca gat nööŋ jaak ti cuali jaak Yecu jiɛk rɔɔd la jaak Yecu. Ca nööŋ jaak Yecu kɛn jaak lo̱ŋ ɛ tuk. Mëë ci Yecu ben Yecu jɛ gaak ji̱ kɔaarä. Kɛ ji̱ yɛn do̱r jiɛk, yɛ rit mi jiɛk mi tɛtɛ. Ɛn bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ pek mi ninde? Kɛ pek mi ninde? Ɛn cɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ pek mi bär. Ŋot ɛ cia yiëë mi jiɛk dee lɔŋ tuk raar. Kɛ gaak ji̱ kɔaarä lɔ. Cu kɛ ji̱ nööŋ ɛ gat. Mi ca gat nööŋ cu yiëë mi jiɛk cu tuk. Ja kɛn kɛn Yecu thiec nhiam nath kɛ dɔŋ. Ci car ben wi̱i̱diɛn ɛ ha wun mɔ kɔn thiec nhiam nath ba kɔn guiy thilɛ kɔn puɔr. Min bi kɔn lat banɛ wä thiec gua̱a̱r dan ɛ kärɔ. Mi ci wä gua̱a̱rdiɛn kärɔ, ci jaki kɛn Yecu thiec kɛn jiök, Kuäär, ɛŋu kɛn ɛ yiëë mɛ kɛn ɛ loŋ tuk i̱ jɔ? Ci Yecu kɛ jiök ŋa̱th win kui̱. Yɛn mi di yɛn kɛ ŋa̱th mi tɔt mi ci kɛ ŋa̱th kui̱ li̱rä. Mi ci kɛ waŋ bil mi cëw cëw. Dee yɛn päm dee yɛn jiök wä rɔɔdu. Kä wer yiɛn wä rɔɔd wer guamɛ. Ala mɛ ɣɔn Yecu kɛ lat. Ɛ wä kɔn rɛy tɛɛkä dan lɔ kɔn rom kɛ rik. Ala kɔn ni din ci gat kuɔm ŋäth ti kɔn ni din cieŋ Yiëë Kuɔth rɛy diɛn ti. Te kɔn kɛ dɛɛk kɛ ni, te kɔn kɛ dɛɛk kɛ Abraham ni, te kɔn kɛ dɛɛk kɛ Isaiah ni, te kɔn kɛ dɛɛk kɛ Elijah ni, dɛɛk dan ɛ ŋa̱th nɛn ni te wal. Ɛ ŋa̱th mi ci kɛ riɛk jek rɛy tɛɛk kɛ ni kɛn kɔn gui̱ni waŋ Kuɔth, mi ci kɛn waŋ Kuɔth guic bi Kuoth bi ben piny bi riɛk diɛn bi thuk. Ban mi te kɔn te Kuoth te rɛy dan. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ Kuoth rɛy du ala mi tekɛ riɛk mi ci cuɔ̱ŋ nhiam du. Ci Kuoth gör bi Kuoth bi wä cɔl. Min bi lat kɛ wä dɔ̱ Kuoth rɛy tëë rɛy duɔr rɔ di Kuoth. Min bi lat kɛ wä bi jiö päm wä rɔɔd wä piny rɔɔd gua̱a̱ŋ wä.